En este video les quiero compartir sobre una salida que tenemos en la sierra. Les comento, pues, que estoy en un colectivo que se llama Nuku, en nuestras culturas, y pues les quiero compartir esta ida que tenemos hacia una localidad que se encuentra en la comunidad de Santa Catarina. Y bueno, la idea es visitar a los niños que se encuentran estudiando en esta pequeña localidad que se llama Las Latas. Se llama Keuruwitɨa en wixárika. Pues llevamos algunas cosillas, algunos regalos, algunas actividades que vamos a llevar a cabo con los niños. Y bueno, pues a ver cómo nos va esta experiencia. Va a ser nuestra primera salida que vamos a hacer fuera de la universidad. Hemos hecho otras actividades también dentro de la universidad, pero esta es nuestra primera salida afuera y pues vamos a ver cómo nos va, ¿sale? Entonces, para que estén al pendiente y nos acompañen en este viaje que va a estar muy divertido. Alisa mati kam ngajene alene, ya alene mga pakolene seyam, ala amati kam ngajene alene. Aliya layat, aliyu kwasita ulau kalelama. Aliya layat, aliyu kwasita ulau yu banane yete kosata tu. Alitaku tanam atükiyatama lava yadekam atükiyatama alaku yadekam. Yaku. Hay que darle de a uno. Más cortito. ¿De dónde? México, ke tatari tau takuiu, tau tihiwa tau taku fa'aritɨa. Ke ke uta iwani yu hirapa, tikorane me ta iwanitsi. Ke ke uta iwani yu hirapa, tikorane me ta iwanitsi. Kari akena nyutsinari, taitauriku aisu iyari, temu uwanikü ta iyariku, tairieka me tutauta. Na tau tu na au tu. Baile de la ensalada que a ti te gusta, que a ti te encanta. Atención. Atención. Prepara. Prepara. Jitomate. Jitomate. El repollo. El repollo. La lechuga. La lechuga. Este es el baile de la ensalada que a ti te gusta, que a ti te encanta. Este es el juego de la ensalada que a ti te gusta, que a ti te encanta. Atención. Atención. Prepara. Prepara. El elote. El elote. Jitomate. Jitomate. El repollo. A ver. Tatiana López Robles. ¿Qué fue, Tatiana o Diana? Tatiana. Tatiana. Nepɨkiekame. Netinake ta comida, sopa. Netinake ta newaikaneme fútbol. Fútbol. Órale. Ya está, pero bien. Pero agua le preguntaba antes. Horizontal kenanya, horizontal. Ini ta vertical. Ani masa. Ke ta masa? Masawi. Masawi ma. Arha ka masa aha me ta sana. No. Ar haka masanga ko pinya. Tamar pala na ka wera, eh, shukar, kur, kur, eh, shitawari ne ya. Ana ya, ya, ya. Dale, porque si pierdes el pino, porque si lo pierdes, pierdes el camino. Ya le diste uno, ya le diste dos, ya le diste tres y tu tiempo se acabó. Ahí está. Mande, gente. Para hermano mismo, ya vienen con kuyuana, así es que rega. Fuerte. ¿Qué hacer? ¿Qué hacer? La verdad, pas kuno puito tadi ni. Mana kuyawie karɨ. Julio ka hataweni. Vamos a ver si entramos, vamos a bajar. Karɨ tra pemen kuan katiwe. Ana, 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 ile. No, acá voy a ver, no, acá voy a ver. Acá no me, acá no me dejan ar. Dale, dale, dale. Porque si es el pino, porque si lo pierdes, pierdes el camino. Ya le diste uno, ya le diste dos, ya le diste tres y tu tiempo se acabó. Ah, ya casi. Ok. Ya, arre. Listo. Oh, largo. Dale, ah, dale, dale, no pierdas el camino. Porque si lo pierdes, pierdes el camino. Ya le diste uno, ya le diste dos, ya le diste tres y tu tiempo se acabó. Arre, va, va, va. La pila. Amigos, pues, amigues. Bueno, ya vamos de subida aquí de Las Latas a Nueva Colonia. Pues ya se terminó a lo que veníamos, a convivir con los niños. La verdad estuvo muy padre. Y bueno, acá es Las Latas. Y pues acá vienen los demás compañeros. Pues nada, espero les haya gustado este video. Igual ahorita aquí los dejo, pues, todas las actividades que hicimos. Espero les gusten y le den mucho like y sobre todo compártenlo con sus amigos, familiares y suscríbanse. ¿Sale? Saludos desde, bueno, me despido desde acá, desde Las Latas. Nos vemos.